Matur alhamdulillah rabbil alamin. Lajengipun dewek ngaturaken panugraha agung kang dane-dane sami ingkang malungguh mring arsa kiwa persaman. Ngadiasun hajar-bujar wonten ing pungkur dewek tiang puniki pangalahaken panugraha. Antos pangampura. Patut kalintang patut, becik kalintang becik, agung kalintang agung, pangandika raganipun kami wau, sampun kami kersa sawantas paragayan kami wau. Tur malih kami mangkin sami ingkang ngiringin kerauhan raga, becik ingkang lungguh maring arsa kiwa tur tengen, ugi ingkang lungguh tegar-tegar kepungkur raganipun puniku. Inggih titiang malih lumatur sadidik peteng kiwat, sadidik peteng lempir. Jalaran puniku malih ten hana malih piatur kang karintangi mulya tur sumapala. Dadi pawaca sakadi panyuwun panugraha kewanten inggih sampun bisa panugraha ugi titiang. Inggih malih titiang ugi nyuwun panugraha. Dur asma titiang priangga nuwun panugraha antuk sami para linggih krama nini mani para keluarga kami ingkang dadi panampi kerauhan raga. Dur asma titiang malih nuwun panugraha titiang. Dawek, pangantos pangandika apan pangandika kalian malih, pangantos pangandika kalian. Inggih, sepisan malih matur alhamdulillah rabbil alamin. Semapan panugraha dewek sareng sami kang sampun katerima. Inggih, dewek sareng sami nyuwun ampura agung. Yen menawi wonten kesisipan piatur, tindak tanduk dewek sareng sami saking purwa tumaking bakti niki. Antos pangandika. Inggih dane agung kang rayi ingkang dadi panampi wacana apan jalaran titiang kalawan raganda puniku sami-sami dados jalma mau. Jalma pesaja ingkang boten sirep maring kesisipan-kesisipan katurpaning. Jalaran puniku malih ugi titiang dur asma sami-sami nuwun pangapunten ageng. Yen menawi sane mangkin genah sane mangkin titiang dadi penampi kalawan raga kang selawi soal di kagungan kalawan panjenengan niki sadaya, yen ugi sisip saluwes kirang sampurna atur piatur isi sangka titiang ugi puniki, ugi titiang nuwun pangapunten ageng-ageng. Dawek, kadi malih pangandika mangga samapta becik sakadi sawya krama, pangantos pangandika malih. Inggih dane agung kang rasa prasaya ajamat, yen linilan kang dewek jagi ngaturaken pakarya utami antuk pangandika. Becik sakadi pangandika, becik sakadi panyuwun raga, anging nuwun ampura ageng-ageng, apan sawantas titiang pun di sini mangkin sawantas bagia pangapura sanget ya. Kang bisa pacang lagi ngaturaken panyuwun sakadi pawarta sene wau sadurung sinangkung titiang lagi pacang menasar rumiyin. Anging mangga tutut sakadi upakarti titiang kalintang becik, kalintang agung, yen sadurung sane mangkin raganipun dadi pacang nambalang wasana, mugi-mugi bisa katur kawantah-wantah dadi pupuh ingkang bisa katur antuk salah sawijining ingkang dadi sareng raganipun ingkang rawuh mangkin nyuwun wantah-wantah kapisan saking raganda Kanjeng Rama ingkang lungguh maring arsaning titiang puniki mangkin. Puniki doang. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Inggih, yen sakadi puniki, sakadi puniki apan sakadi kawitata ugi sampun puniki. Sawangka tumurun udan kalintang jumeres kadi katingal, mangda bisa saksana tulis, saksana upakarti ndawegang punapi ingkang dadi upakarya utami, punapi ingkang dadi pacang dadi ngaturaken titiang puniki sami sareng sami ingkang salinggih. Sawangka pangantos pangandika. Inggih, Pak. Atur dulu, inggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Inggih. Sumadiya uga dewek dumateng ayu braga jangandika, yanti dewek kapandikayang antuk dane jero kepala desa Kota Raja, kami terus pengamong krama, tur malih dane kadus Dasan Petung, kami terus pengemban krama. Tur malih dane para pinisepuh ugami adat, jagi ngaturaken aji krama suci, Yunita Fatmawardani, A.Md., P.Md., tumurun saking Bapak Haji Muhammad Anwar. Magenah ring Kedusunan Jabon, Kota Raja Panegara, Dasan Petung, ampura, magenah ring Kedusunan Dasan Petung, Kota Raja Panegara, sampun metunggal karsa. Merangkat sareng kalawan dane Lalu Wahyu Hidayat, Estep, Mas. Kaperna Atmaja Putra saking dane Haji Lalu Sukiman, magenah ring sami-sami Kedusunan Dasan Petung, Kota Raja Panegara. Inggih, aji pawilangan sastra dipura ingkang sane pacang katur, 66 utami, 66 utami, nampak lemah 33, sareng olen 33, mesesirah, mesalin dede, mesedah melanjaran, menggali jarak, menggali jarak seratus, landian-lian, menggali seragat. Sehingga, kalau entah punika, kami ngantos pangandika. Singgih jeng rayi ingkang kaprasadan, sadaya pandega mangrasana. Yakti sampun leres titiang kalih arsi pangandika-pangandika dados sane wau. Anging tan bisa jangkep, tan bisa puput sakadi pakapusan dewek mangkin titiang sami dados raga kadiri senami ingkang jadi haningali sakadi pangandika Adi Pradana wau, apan jalaran puniki wicara Wisnu Sari sumelang ndawega, mangda katingal antuk sami dane-dane ingkang lungguh, jadi sanampi saohang raga ring pangandika mangkin puniki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun agung-agung panagraha. Dane sami nini mami, para pinisepuh krama, para pinisepuh ugami, kanggo kami dane saha ngerti karti, ya. Inggih titiang puniki ugi kapandikaya tiang antuk pangradya pangamong krama utawi dane agung negara terus kepala desa maring kepala desa. Tur malih sareng-sareng kangantos sareng kendali mandike sareng pangradya pangemban krama utawi dane agung terus maring kekadusan. Dasan Petung puniki, ya. Tur malih kepandikaya antuk para lungguh krama, para pinisepuh krama, para pinisepuh ugami, kangge kami ingkang dadi kangge kami program karya, ya. Jadi hanampi, ya. Jadi hanampi kuwi aji krama suci, lambang adat Yunita Fatmawardani, A.Md., P.Md., ya. Kapernah tumurun saking Bapak Haji Muhammad Anwar ingkang magenah padukuhan maring kedusunan padukuhan puniki, padukuhan Dasan Petung, Kota Raja Negara, ingkang sampun perangkatan metunggal kayun sareng dane Lalu Wahyu Hidayat. Kapernah Atmaja Putra saking dane Haji Lalu Sukiman. Ingkang sami-sami magenah maring padukuhan puniki, padukuhan Dasan Petung, Kota Raja Panegara. Lan agung piwilangan arta sastra dipura ingkang pacang titiang sareng-sareng sami saksinin tampi maring penangkil puniki, dan suawi sakadi pangandika raga sami wau, inggih aji utami indra dasa indra utawi 66, inggih. Ingkang 33 puniki katingal maring napak lemah, inggih, menapak lemah niki 33, tur malih mangolen 33, kan. Mupuk-mupuk kebaos sulak. Inggih, niki kita mupuk kebaos, kan. Mesesirah, Mesesirah, mesalin dede, mesedah melanjaran, lan lian-lian, pinggane serebet, kan. Nggih, rame terus, kan. Sila. Kapan? Sila, rame terus, mangde kesaksi, mangde keetang, untuk belum udah, kan. Lampun tiang matur, saya wali, niki napak lemah, punya ketelu, kan. Hitung, nggih. Ini dua, kan. Nah, sila. Kalau udah ketelu, ya, kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki olen yang ketelu, maka jangkep cukup. Nggih, cukup 66, kan, nggih. Tur malih niki pemutus bicara selaksa pemegat dan sesirah salin dedeng lan sedah lanjaran lian-lian serta. Cukup, nggih, mari kadu. Matur alhamdulillahirabbil alamin, yang kesaksi antuk ragane sami mangkin, aji beralasan mangkin puniki, sadidik boten kirang, sadidik boten langkung. Inggih purna puput sekadi pengiringan ditiang ngiring raganda saking tingkat-tingkat. Jalaran puniku, inggih ditiang matur, ngiring sareng-sareng panti, inggih. Aji beralasan mangkin puniki, ditiang panti kalih raganda, alhamdulillahirabbil alamin. Awak manggung gunung tepang kalau tak. Inggih nuwun agung-agung panugraha malih titiang kumatur maring ayun sadaya sami tiang. Anging semangkinan puniki titiang kelantas dados penggentos tiang utawi wakil lekan seluruh penamian tiang. Jagi ngaturaken kepuputan tiang. Jadi yen sekadi sidang puniki tangiring sidang krama tiang. Sekadi sidang maring pengadilan agama, bacaan vonis tiang. Jadi semangkinan puniki tiang itu dengan agama baca vonis keputusan sidang itu mangkin niki tiang. Inggih, titiang dari wakil pelungguh itu jelo mangkin niki jelo Sabtu tiang tanggal 6 bulan 3 tahun 2012 tiang. Titiang jadi, oh, inggih, bulan 4, ampura tiang. Sepisan malih titiang ngiring berbunda di negara mangkin puniki dina Sabtu tiang tanggal 6 bulan 4 tahun 2012 tiang. Ngiring ragane sami jadi muputang kali jinah gawe aji krama suci lambang adat Yunita Padma Wardani ya. Kapernah atmaja putri saking Bapak Tuan Haji Muhammad Anwar ingkang magenah maring kedusunan puniki Kota Jatinegara. Inggih ingkang sampun kerangkatan tunggal kayun sareng kelawan Lalu Wahyu Hidayat kapernah atmaja putri saking Bapak Tuan Dane Haji Lalu Sukiman ingkang sami magenah maring padukuhan puniki Kota Jatinegara. Agung piwulangan arta sastra dipuri ingkang pacang didasarang sareng puputang utawi penggel utawi bacaan vonisnya jelo mangkin niki tiang sekadi sane wau sampun kebaos yaiku Aji Indra Rasa Indra utawi 66 tiang. Ingkang 66 puniki sekadi sane wau sampun keetang nenten kirang nenten langkung katingal maring napak lemah 33 tur maring olen 33. Jajar pengiringipun mesesirah mesalin dedeng mesedah melanjaran lan mepuput kita rasa laksa serabakkan. Inggih, sesampun kesaksin antuk ragane sami aji krama puniki nenten kirang nenten langkung, maka sah pengiringan tiang paripurna pengiringan tiang suawi sekadi titi dalam adat uking kuno. Titiang ngiring puputang antuk doa mangkin niki, moga-mogi kalih pengantian puniki, kalih pengantian puniki bisa ambak rumah tangga sane sakinah mawaddah warahmah. Bisa ambak kepulih bija sane soleh solehah, bisa pulih rezeki sane barokah lan akeh saking Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Langkah puniki kang bisa katur pujitan malih tutup kalih sareng-sareng maos. Sampun puput pengiringan tiang, maka ring kepungkur benjang tanpa nang simpan-simpan, tugas-tugas wasana malih titiang puputang kalih wacana. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih. Daweg kayunan, Kak. Kayunan daweg.